Njerë këtë personin me emrin Kujtim s'e kena njoh hiç aspak. Se atje është lind dhe ka jetu në Austri, në Vjenë. Kurse familja e këtij, prindit, familjen në përgjithësi ia njohmi shumë mirë. Dhe s'ka pas asnjë farë pasoje dhe një histori kriminale pas kësaj. Si familje janë boll të mirë. Unë u habita kur e kam dëgju lajmet se prej asaj familje ka ndodhur diçka kështu. S'e kam prit këtë. Po sigurisht, edhe pse nuk e njoh atë personin që i ka ndodhur kjo, por si familje nuk kanë asnjë të metë, asnjë minus në katun. Kanë ardhë si jo, vinë ata, vinë e kom unë, bile vinë e ndreqshin kerrin këtu. E baba aspak s'e ka zënë në gojë dhe se e kom gjalin kështu ose ashtu. Hiç, as nuk e di se sa ka, aspak s'e kem pyet. Keq na vjen, nuk ka bu dhe një punë të mirë, u që na ka turpënu, celo fshatin na ka turpënu.